بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ جی ناظرین، تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی وسیب دی آواز اور میں تہاݙا اپݨا میزبان رضوان حسین۔ ناظرین، ہمیشہ توں تہاݙے نال ساݙا وعدہ ہوندا ہے کہ اساں ملک پاکستان دی کہیں نہ کہیں عظیم شخصیات دے نال ملویندے ہیں۔ اور اڄ اساں موجود ہیں مدینۃ الاولیاء ملتان شریف کچہری بار دے اندر۔ چوہدری ارشد میو صاحب ساݙے نال موجود ہن۔ اساں آپ دے تھورائت ہیں، آپ دیاں محبتاں دا بے حد شکریہ کہ آپ نے ہمیشہ توں ہر ایشو دے اُتے جھوک ٹی وی دے گفتگو کرݨ دا ساکوں موقع فراہم کیتا۔ اڄ اساں آپ دے نال گفتگو کریسوں کہ اساں پچھلے مہینے، ݙیڈھ مہینے توں ݙیہدے پئے ہیں کہ پنجاب دے وچ وکلا دے طرفوں ہڑتال دا جیہڑا سلسلہ چلدا پیا ہے، پولیس اور وکیل ایں ٹائم ہک ٻئے دے آمݨے اور سامݨے ہن۔ ایندے وچ سائل وی پریشان تھیندا پیا ہے، وکلا واسطے وی بہت ساری پریشانی ہن۔ اور اگر میں سوسائٹی دی ڳالھ کراں تو سوسائٹی واسطے کوئی اچھا عمل نہیں۔ تو ایندے تے آپ دے نال گفتگو کریسوں، آپ دے کول جاݨسوں کہ آپ دا کیا آکھݨا ہے۔ السلام علیکم سر۔ جی، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تساں سارے احباب ڄاݨدے ہو کہ پاکستان وچ وکلا صاحبان ایک بہترین پڑھا لکھا، خوبصورت معاشرے نال تعلق رکھݨ والا، ایندی معاشرے دی نبض تے ہتھ ہوندے۔ الحمدللہ ہر وقت تے ہر دور وچ انہاں نے جیہڑے برننگ ایشوز ہوندے انہاں کوں ایڈریس کیتے تے انہاں دی سولوشن واسطے وی کوششاں کیتیاں۔ اے ایشو جیہڑا کہ عوام الناس توں ہٹ کے وکلا صاحبان دی ذات دا ہے، 2017 وچ ملتان وچ اے ایشو تھیا کہ ملتان توں کچہری چا کے اتھاں متی تل اندھار وچ چھڈ ݙتی ڳیاں، ہل وڑے ہوئے ہن تے اتھاں بلڈنگ نامکمل ہئی، بجلی دے تاراں اتوں لنگھدی پئین، نہ کوئی کینٹین دا ماحول ہئی، نہ کوئی اتھاں بار روم دا معاملہ ہئی۔ ہر چیز توں مبرا جناب چیف جسٹس صاحب نے اتھوں کچہری چائی تے اتھاں پہنچا ݙتی۔ وکلا صاحبان نے احتجاج کیتا، دہشت گردی دے پرچے ہوئے، اریسٹ ہو ڳئے لوک۔ اوں توں بعد جناب عالی، جناب چیف جسٹس صاحب نے ایکشن کیتا تے اوں ایکشن توں بعد او سو موٹو سماعت ہویا کہ اوں توں بعد او کچہریاں واپس تھیاں۔ اے الحمدللہ ہݨ 2024 وچ دوبارہ اے معاملہ 23 وچ شروع تھئے کہ بھئی لاہور وچ کچہری کوں ݙو حصیاں اچ تقسیم کر کے تے ادھے جج صاحبان اتھوں چا کے تے ماڈل ٹاؤن کچہری پہنچا ݙتے ہن۔ ہݨ اے بڑا عجیب معاملہ ہے کہ وکلا صاحبان وی کنفیوز ہن تے لیٹیگنٹس وی کنفیوز ہن، بھئی کیہڑی عدالت پیش تھیووں تے کیویں پیش تھیووں۔ اوندے واسطے تحریک چلدی پئی ہے۔ تے تحریک توں بعد جناب عالی اتھاں لاہور وچ تمام معاملات جیہڑا ہے، ہائرارکی نے کوشش کیتی، اساݙے لیڈرشپ، وکلا دی لیڈرشپ نے جناب چیف جسٹس صاحب کوں وی ملے، وکلا دی لیڈرشپ نے تحریک دی صورت وچ جیہڑے ٻئے ارباب اقتدار ہن، انتظامیہ انہاں کوں ملے، لیکن ساݙی کہیں جگہ تے شنید نہ تھئی۔ ایندے بعد ول پیسفل پروٹیسٹ ہر وکیل دا، ہر شہری دا حق ہے۔ الحمدللہ پاکستان دے وکلا نے ہمیشہ قانون کوں مد نظر رکھے تے کݙاہیں وی قانون دی وائلیشن نہیں کیتی۔ اوں صورت وچ انہاں نے، لاہور دے وکلا صاحبان نے پیسفل، پرامن احتجاج کیتا۔ اوں احتجاج وچ جناب انتظامیہ نے ناجائز طور تے لاٹھی چارج کیتا، تہاݙے واٹر کینن انہاں تے برسائے ڳئے، گندا پاݨی انہاں تے سٹا ڳیا، سینئر لیڈرشپ کوں تشدد دا نشانہ بݨایا ڳیا۔ اوندے اچ کافی وکیل صاحبان زخمی تھی ڳئے، کافی وکیل صاحبان کوں گرفتار کر گھدا ڳیا۔ گرفتاری توں بعد انہاں تے دہشت گردی دے پرچے ݙتے ڳئے۔ ایں بنیاد تے بجائے جیہڑے ٹیکنیکل اوریجنل ایشوز ہن، انہاں کوں ٹیکنیکل بنیاداں تے سالو کرݨا، انتہائی ناعاقبت اندیشی دا مظاہرہ کریندے ہوئے انتظامیہ نے ظلم و جبر دی او مثال قائم کیتی جیندا ریکارڈ کوئی نہیں۔ اوں بنیاد تے یقیناً غم و غصہ شدید ہے۔ پورے پاکستان دے وکلا صاحبان اڄ لاہور بار دے نال کھڑے ہن۔ اساں سارے دوست جناب انہاں نال اظہار یکجہتی کریندے ہیں۔ پنجاب بار کونسل دے ہدایات تے، انسٹرکشن تے، ول پاکستان بار کونسل جیہڑا ساݙا کا سپریم ادارہ ہے پورے پاکستان دے وکلا صاحبان دا، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن جیہڑا وݙا فورم ہے پورے پاکستان دا، انہاں دی ہدایات تے اساں ہڑتال کریندے ہیں۔ روز 11 وڄے توں بعد ہڑتال تھیندی پئی ہے۔ سوموار کوں مکمل ݙینہہ دی ہڑتال ہے، اوں توں پہلے جمعہ ہفتہ وی مکمل ݙینہہ دی ہڑتال ہے۔ ساݙا مطالبہ بڑا ہی پیسفل ہے۔ اساں آہدے ہیں بھئی جیہڑے وکلا صاحبان تے ناجائز پرچے کیتے ڳئے 7 ATA دے، دہشت گردی دے، او خارج کیتے ونڄن۔ جیہڑے وی وکلا صاحبان ایں ٹائم گرفتار ہن، ناجائز مقدمات وچ، انہاں دا پیسفل پروٹیسٹ ہے، اوندے وچ انہاں کوں گرفتار کر گھدا ڳئے، انہاں کوں رہا کیتا ونڄے۔ ول اوں توں بعد جناب عالی جیہڑا اے معاملہ ہے وکیل صاحبان دے جیہڑا مطالبہ ہے بھئی جیہڑی کچہری کوں تقسیم کیتا ڳئے، جیہڑے جج صاحبان کوں اتھاں نویں عدالت ماڈل ٹاؤن پہنچا ݙتا ڳئے، انہاں کوں او نوٹیفکیشن کوں وڈرا کیتا ونڄے، دوبارہ کچہری جیویں پہلے کم کریندی پئی سموتھ انداز اچ، او سموتھلی کم تھیوݨا چاہیدا ہے تاکہ لیٹیگنٹس کوں وی صحیح طور تے ڈور سٹیپ تے انصاف میسر آوے تے وکیل صاحبان وی جیہڑے کہ اسسٹنٹ ہن کورٹ انصاف پہنچاوݨ دے، آفیسر آف دی کورٹ ہن، او وی ایک پیسفل ماحول اچ صحیح سموتھلی کم کرݨ دی پوزیشن ہوون، جج صاحبان وی جنہاں نے کہ انصاف کرݨے، او وی صحیح پیسفل ایٹماسفیئر وچ کم کرن، جو ایہ وکیل تے جج صاحبان دے آپس دے درمیان کوئی رفٹ نئیں ہووݨی چاہیدی۔ ہک اچھا خوبصورت ماحول ہووݨا چاہیدا ہے، ورکنگ ریلیشن شپ ہووݨی چاہیدی، اوندی صورت وچ تاکہ عوام الناس کوں فائدہ تھیوے، تے عوام الناس جیڑھے لیٹیگنٹس ہن، جیڑھے کسمپرسی دا، ظلم و جبر دا، تشدد دا شکار معاشرہ ہے، اوندے اچ امن، سکون تے چین دی روح آوے۔ بڑی مہربانی۔ اچھا صاحب، ہک توں ݙو سوال بڑے اہم ہن جیڑھے میں ضروری سمجھساں کہ اگر اساں سوسائٹی دی ڳالھ کرینے ہیں، پولیس ہووے یا کالا کوٹ وکلاء ہوون، ایہ سوسائٹی دی اہم ضرورت ہن۔ اڄ اگر ہک ٻئے دے آمݨے سامݨے اور یقیناً ایہ جیڑھا ماحول کریئیٹ کیتا ویندا پیا ہے ریاست واسطے، سوسائٹی واسطے، ایہ مطلب بڑا عجیب جیہا ہے۔ تساں کیا سمجھدے وے کہ ایہ کوݨ لوگ ہن جیڑھے ایں ماحول کوں کریئیٹ کرݨ دی کوشش کریندے پئے؟ جی، درست فرمائے وے۔ ایہ مافیاز ہر جگہ تے موجود ہوندن، ہر ادارے چ، ہر شعبے چ، ہر جگہ تے کجھ لوکاں دے اپݨے ذاتی مفادات ہوندن۔ انتظامی امور تے ٻیٹھے ہوئے حضرات جیڑھے ارباب اقتدار رکھی ویندن یا کہیں وی شعبے دے وݙے ہوندن، او انہاں وݙیاں کوں دل وی انہاں دا وݙا ہووݨا چاہیدا ہے۔ چھوٹے چھوٹے معاملات کوں ایشو بݨا کے راتوں رات جیویں کہیں تے یلغار کر ݙیوݨ یا ظلم و جبر دی نویں داستان رقم کریندے ہوئے بے دریغ انہاں تے تشدد دا استعمال کراوݨ، ایہ عقل دی ڳالھ ہی کوئی نئیں۔ ہمیشہ وݙے جیڑھے صاحبان ہوندے ہن، ارباب اقتدار ہوندے ہن، جیڑھے مسند نشین ہوندے ہن، انہاں دا حق ہے تے انہاں دا اختیار ہے کہ او معاملات کوں خوبصورت طریقے نال ٹیکل کرن تے او ٹیکل کریندے ہوئے جیڑھے معاشرے چ امن تے جیڑھی سکون دی ہک فضا ہے، اونکوں قائم رکھن۔ تے تساں اگر ایہ امید کرو کہ بھئی ہک سٹیک ہولڈر اگر بھئی ایں اپݨے تے ذمہ داری کر کے پسپا تھی ونڄے تے ٻیا جیڑھے طاقت دے نشے چ چور ہن، او جناب عالی یلغار کر کے تے حاوی ہو ونڄن، ایہ غیر مناسب ڳالھ ہے۔ ہمیشہ جیڑھے اقتدار والے لوگ ہوندن، او اپݨے آپ کوں نرمی نال، محبت نال، اپݨے فضا خوبصورت، سیاسیات کیڑھی شے دا ناں ہے، معاشرت کیڑھی شے دا ناں ہے، اقتصادیات کیڑھی شے دا ناں ہے، نظریات کیڑھی شے دا، ایہ نظریات دی بنیاد، آرگومنٹس دی بنیاد تے تساں زیر کرو اپݨے سامݨے والیاں کوں۔ اساں وکیل حضرات جو ہیں، اساں ہمیشہ کورٹ وچ سر بو کر کے، سر جھکا کے، بڑے ادب نال، احترام نال، باوجود ایں کہ بعض اوقات اساں نئیں سمجھدے کہ بھئی فلاݨی کورٹ جیڑھی ہے، او ایں لیول تے ہے بھئی اساں اوکوں بو کروں، لیکن چونکہ قانون دا احترام کرینے، اساں سر جھکا کے بڑے ادب نال حضور تے جناب آکھ کے، لارڈشپ آکھ کے، جناب لرنڈ آکھ کے انہاں کوں آرگو کرینے، ول اپݨا مطمح نظر، مافی الضمیر پیش کر کے پچھاں ہٹ آنے، ول انہاں دا جو اختیار آ دے، او خارج کرن، ساݙی پٹیشن منظور کرن، انہاں دا اختیار۔ لیکن بجائے ایندے کہ او اپݨے اختیار کوں پیسفل انداز استعمال کرن، طاقت دے زور تے اگر مس بی ہیو کرن، وکیل نال زیادتی کرن، اوئے توئے کرن، بدتمیزی کرن، تے ایہ جیڑھا ہے سیلف ریسپیکٹ یقیناً معاشرے چ ہر بندے دی موجود ہے تے اونکوں مجروح نئیں ہووݨا چاہیدا۔ ایں واسطے میݙی ول تہاݙے ایں ٹی وی دے چینل دے توسط نال ہک گزارش ہے کہ جیڑھے بااختیار لوگ ہن، مسند نشین ہن، اللہ نے انہاں کوں عزت ݙتی ہے، او عزت دا مظاہرہ کرن، اپݨا دل وݙا کرن تے عوام الناس نال بہترین سلوک کریندے ہوئے۔ ایہ وکیل صاحبان وی الحمدللہ انہاں نے ہمیشہ کوششاں کیتیاں، انہاں نے ہمیشہ رول آف لا واسطے، سپریمیسی آف کانسٹیٹیوشن واسطے تے معاشرے چ امن تے استحکام واسطے ہمیشہ قربانیاں ݙتیاں۔ تساں تحریک کوئی وی چا کے ݙیکھ گھنو، ہمیشہ معاشرت دے اعتبار نال، معیشت دے اعتبار نال، نظریات دے اعتبار نال، ہمیشہ کہیں وی معاملے جیڑھی صحیح صف بندی ہوسی، اوں صف بندی دی بنیاد اچ وکلاء صاحبان دا خون وی شامل ہے تے انہاں دی کوششاں وی شامل ہن۔ لیکن اگر کوئی ساݙے اپݨے شعبے دا وݙا، ساݙے اپݨے شعبے دا سربراہ یا ساݙے اپݨے شعبے دے لیڈرز اگر ساݙی انہاں کاوشاں کوں بھلا کے، مٹا کے، محض چھوٹے موٹے ایشو کوں بنیاد بݨا کے تے یلغار کر ݙیون، ایہ اخلاقاً وی غلط ہے، قانوناً وی غلط ہے تے معاشرتاً وی غلط ہے۔ جنہاں نال اساں ہر ہمیشہ انہاں دے نال، جوڈیشری دے نال، انتظامیہ دے نال، رول آف لا دے نال، ڈیموکریٹک پاورز دے نال، جمہوری قوتاں دے نال کھڑے رہندے ہیں، تے ول ساݙا ایہ حق ہے بھئی ساکوں وی پیسفلی، محبت نال، نظریات نال، چاہت نال ساکوں زیر کرن تے سارے معاملات کوں ایڈریس کرن تے انہاں دا سولوشن ݙیون۔ اچھا صاحب، ہک ماشاءاللہ وسیب دا قانون دان ہووݨ دے ناطے دے نال تساں، تہاݙا زراعت نال وی تعلق ہے، اور اوں توں علاوہ اساں اگر وسیب دی ڳالھ کرینے ہیں، اوور آل پورے پنجاب دی ڳالھ کرینے ہیں، اڄ مزدور پریشان ہے، اڄ کسان پریشان ہے، گندم جیسی فصل جیڑھی ہے او روڈاں دے اتے رلدی پئی ہے۔ لوگ جیڑھے ہن اتنے ہک بے روزگاری دے ٹینشن دا شکار ہن، بجلی دے بل بھرݨ واسطے لوگ اپݨے اعضاء ویچݨ واسطے تیار تھی ڳئن۔ ایہ جیڑھا مطلب ہے کہ کیونکہ ساݙا مزدور اور اگر ساݙا کسان خوشحال نہ ہوسی تاں یقیناً ساݙا جیڑھا ایہ وطن ہے، ساݙا جیڑھا ملک ہے، ایہ کیڑھے پاسے ویندا؟ جی ماشاءاللہ رضوان بھائی، ایہ بڑا خوبصورت تساں ایشو جیڑھا اونکوں ٹیک اپ کیتے۔ ایں وقت معاشرے ݙیکھو، سونے جیہی ہک فصل جیڑھا ہے کسان نے چھ مہینے نئیں، سال خرچ کر کے ایہ سال دی فصل اونے بݨائی ہے، تیار کیتی ہے، کاشت کیتی ہے، اوندے تے خرچہ کیتے۔ اڄ جلے برداشت کرݨ دا، چاوݨ دا ٹائم آئے تاں او روڈز تے، سڑکاں تے، کھیتاں اچ رلدی پئی ہے۔ بجائے کہ ایندے کہ بھئی ساݙے ارباب اقتدار اوندے توجہ ݙیون، ساݙی پنجاب دی انتظامیہ، ساݙے پاکستان دی انتظامیہ، ساݙی حکومتاں اوندے تے غور کرن بھئی اے پاکستان دی جیڑھی کاشتکار طبقہ ہے، او ساݙے ملک واسطے، معیشت واسطے، ول دنیا دے تمام خطے واسطے پہنچاوݨ واسطے اپݨی کوششاں کریندن۔ او کوششاں کرݨ توں بعد او فصل اڳیندن۔ فصل اڳاوݨ توں بعد جلے برداشت دا ٹائم ہووے تے انہاں دی فصل کوں کوئی پچھݨ والا ہی نہ ہووے تاں کتنی بدنصیبی دی ڳالھ ہے۔ آئندہ ول قحط جیڑھا ہے، آئندہ ول جیڑھا ہے، کمی جیڑھا ہے، شدید قلت جیڑھا ہے، او اگر آسی تاں او اے جیڑھے اقتدار تے ٻیٹھے ہوئے لوگ ہن، اے ذمہ دار ہوسن۔ کیوں جو جلے فصل تھیوے چیندے کوئی نہیں، تے جلے فصل نہ اڳاوے کاشتکار کیا کرے؟ اڄ بیچارہ ہینڈ ٹو ماؤتھ ہے، ڈیلی روزگار چلاوݨ اوکھا ہے۔ او بیچارے کتھوں قرضے چا کے کھاد جیڑھا 15 ہزار دی ٻوری گھنے، 10 ہزار دی ٻوری گھنے، ول او 15 ہزار، 10 ہزار دی، اتنا مہانگا ڈیزل ساڑ کے، اتنا مہانگا جناب ہل ووڑ کے او فصل اڳاوے تے اوندی فصل کھیتاں اچ ضائع تھی ونڄے، کوئی چاوݨ والا کوئی نہ ہووے۔ تے جناب اقتدار دے مزے چاوݨ والے او ستے پئے ہوون، انہاں دی توجہ وی ایݙے نہ ہووے، ول او نان ایشو کوں ایشو بݨا کے عوام تے ظلم و ستم دے پہاڑ ڈھاون، اے ڳالھ مناسب کوئی نہیں۔ یقیناً ملکی سطح تے ایندا بڑا نیگیٹو اثر پووݨے تے آوݨ والے وقتاں وچ ایندا بڑا عجیب قسم دا خمیازہ پوری قوم نے بھوڳݨے۔ اچھا صاحب، ماشاءاللہ، جناب بطور سیکرٹری وی ملتان کچہری بار دے وچ رہ چکے ہن۔ جناب کیا سمجھدے ہن کہ جناب نے اپݨے ٹینور دے وچ کیڑھے کیڑھے ایسے کم ہن وکلا حضرات واسطے، کچہری بار واسطے، جیڑھے کہ ضروری ہن اور تساں انہاں کوں کرݨ دے وچ کامیاب ثابت تھئے؟ جی الحمدللہ، 2022 وچ میرے کوں میرے دوستاں دی محبتاں نال، میری بار دے ممبران دی چاہت نال، الحمدللہ اللہ دے فضل نال میرے کوں سیکرٹری منتخب کیتا۔ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن ملتان دا میں جنرل سیکرٹری منتخب ہویا۔ تے جس ٹائم میں سیکرٹری بݨا تے میرے صدر صاحب جناب وسیم خان بابر صاحب ہن، تے اوں ٹائم سب توں برننگ ایشو اے ہئی بھئی کچہری کوں چا کے اتھاں جنگل اچ سٹ ݙتا ڳیا ہئی۔ اوندے تے اوں توں بعد جیڑھا کم عملی طور تے نہ تھیا۔ اے جیڑھا جوڈیشل کمپلیکس ہے، اے جوڈیشل ٹاور تے کوئی کم نہیں ہوندا پیا۔ اساں پہلی میٹنگ جیڑھا فروری، جناب چیف جسٹس محمد امیر بھٹی صاحب اس ٹائم ساݙے چیف جسٹس ہن، چیف جسٹس صاحب نال ملے تے انہاں کوں اے گزارش کیتی کہ جناب چیف جسٹس، ملتان دا ون پوائنٹ ایجنڈا تے ساݙی ایگزیکٹو دا ون پوائنٹ ایجنڈا اے ہے کہ بھئی ساکوں ملتان کچہری جوڈیشل ٹاور دی شکل اچ ساکوں فنڈ ݙتے ونڄن تے ایندی تعمیرات کرائی ونڄن۔ جیڑھا کم پچھلے ترے چار سالاں توں رکا ہویا ہئی، چیف جسٹس صاحب نے راتوں رات اوندے تے عمل درآمد کراوݨ دی کوشش کیتی تے جناب آئی جی پنجاب کوں لکھیا، سی پی او ملتان کوں، آر پی او ملتان کوں لکھا کہ بھئی اینکوں فوری طور تے جیڑھی قبضے، جیڑھی جگہ تہاکوں پولیس لائن نال ݙتی ڳئی ہے، اینکوں خالی کرو، اپݨے دفاتر نویں جگہ تے شفٹ کرو، شفٹ کرݨ توں بعد اے جگہ خالی کر کے ڈسٹرکٹ جوڈیشری دے ناں کرو۔ اچھا، ول او انہاں نے خالی کروائی بائی ہک اینڈ کروک۔ اے ساݙی ملاقات توں بعد فوری طور تے خالی تھئی۔ ول پتہ کیتا کہ بھئی ہݨ تعمیرات واسطے تے کالونیز ڈپارٹمنٹ توں پتہ لڳا بھئی ساݙی جیڑھی جگہ ہے او کہیں ٻئی کھیوٹ اچ ہے، تے جیڑھی ساݙے موقع تے جیڑھی جگہ پئی او کہیں ٻئی کھیوٹ اچ ہے۔ بھئی اے عملی طور تے اتھاں تعمیرات نہیں ہو سڳدی۔ اساں ول اپݨی کیبنٹ دے نال، ایگزیکٹو دے نال دوبارہ ملے چیف جسٹس صاحب کوں، اتھاں وی جیڑھے کنسرن ڈپارٹمنٹ دے ہائرارکی دے جیڑھے بااختیار نمائندگان ہن، افسران ہن، انہاں نال ملاقات کیتی تے انہاں ساریاں دی کاوشاں نال اساں او کریکشن کروائی۔ کریکشن کراوݨ توں بعد اے الحمدللہ ٹاور دی جگہ اساں ہینڈ اوور کیتی۔ اوں توں بعد ڈسٹرکٹ جج ہن اتھاں جناب محمد اکمل خان صاحب، انہاں دی کاوشاں نال، انہاں دی مدد نال اساں ایندی ڈگنگ شروع کرائی۔ او فنڈز الحمدللہ 5 ارب تے 20 کروڑ فنڈ جیڑھا ہے چیف جسٹس صاحب نے ایں جوڈیشل ٹاور دے واسطے ساݙے دور اچ ݙتے۔ او 5 ارب تے 20 کروڑ دے فنڈ نال او ٹاور الحمدللہ تعمیرات شروع تھئیاں۔ تے ول اساں غالباً اگست، جولائی اچ ایندی تعمیرات شروع کیتی۔ تے ول ایندی، ساݙی خواہش ہئی بھئی پہلے وی ݙو ترے دفعہ تعمیرات تھی ڳئی ہے تے محض میدان اچ، کھلی روڈ اچ منجے تے نہ ہووے، افتتاح نہ ہووے، بلکہ کجھ فلورز جیڑھا ہے یا کجھ تعمیرات تھی ونڄن، اوں توں بعد اساں چیف جسٹس صاحب کوں گھن آؤں تاکہ او کوئی تعمیرات دا افتتاح جیڑھا ہے تعمیرات ہووݨ توں بعد کرن۔ الحمدللہ ڈے اینڈ نائٹ کم کرایا۔ الحمدللہ میں بذات خود جمعے کوں وی، اتوار کوں وی، رات کوں وی اساں وزٹ کریندے رہ ڳئے۔ سیشن جج صاحب نے کمیٹی بݨائی، جناب شہباز شفقت راجہ صاحب تے افتخار صاحب ایڈیشنل سیشن جج صاحب، انہاں دے ونڄݨ توں بعد جناب سینئر سول جج ہن مکرم حسین سپرا صاحب تے افتخار حسین صاحب تے جناب ذوالفقار رانجھا صاحب، ہیں جی، ذوالفقار نعیم رانجھا صاحب نے، انہاں دی کمیٹی دی محبت نال، جناب سیشن جج دی کاوشاں نال اساں ایکوں ڈے اینڈ نائٹ وزٹ کیتا تے الحمدللہ اڄ تساں ݙیہدے پیو چیف جسٹس صاحب نے ایکوں دسمبر اچ افتتاح کیتا۔ تے او افتتاح کرݨ توں بعد اڄ جیڑھا 13 منزلہ جیڑھی عمارت ہے جوڈیشل ٹاور دی، او اپݨے تکمیل دے مراحل کوں طے کریندی پئی ہے۔ ایں توں بعد اساں ݙوجھا بڑا جیڑھا کم ہے، ملتان کچہری دا سب توں وݙا مسئلہ ہئی او ہئی پارکنگ دا۔ پارکنگ ملتان کچہری چوک تے تساں ݙیہدے پیو کہ بھئی ہر گݙی، ہر گزرݨ والا سوار پریشان تھیندے، ملتان دا لیٹیگنٹ وی پریشان تھیندے، ملتان دا وکیل وی، ملتان دا جوڈیشل افسر وی، ملتان دا انتظامی افسر وی، عوام الناس وی، ٻاہراں شہراں توں آئے لوک وی پریشان ہن۔ اوں پریشانی کوں ایڈریس کریندے ہوئے اساں چیف جسٹس صاحب کوں گزارش کیتی۔ اے غالباً 9 کنال جگہ جیڑھا اتھاں اینٹی کرپشن کورٹ والی تے باقی جگہ ہئی او اساں طے کر کے الحمدللہ اوکوں ٹرانسفر کروایا، اوکوں پارکنگ پلازہ دے ناں توں 10 منزلہ عمارت دی بیسمنٹ فاؤنڈیشن رکھی تے چار منزلہ پارکنگ پلازہ ایں ٹائم تعمیرات دے مراحل اچ ہے۔ تساں ݙیہدے پیو ترے چار منزلاں دا لینٹر پویج ڳئے الحمدللہ۔ تے او کمنگ ڈیز اچ انشاءاللہ اوندے 36 مہینے، ساݙے 2022 توں گھن کے 36 مہینے دا ٹائم ݙتا ہئی ݙوہیں منصوبیاں دا۔ او ݙوہیں منصوبے تکمیل دے مراحل انشاءاللہ ود ان ٹائم جیڑھا مکمل تھی ویسن۔ تے او وی ہݨ وی انتظامیہ نال وی، پراݨے ٹھیکیداران نال وی، انہاں نال رابطہ رہندے، کیوں جو اساں ہی سمجھدے ہیں، میں بذات خود ہی سمجھدا بھئی میری سیکرٹری شپ دا اے ݙو وݙے منصوبے، پارکنگ پلازہ دی تعمیر تے جوڈیشل ٹاور دی تعمیر، اے بہترین ون پوائنٹ ایجنڈا ساݙا ہے الحمدللہ۔ او تکمیل کوں پہنچدا پئے۔ ول اوں توں بعد رضوان صاحب، میں تہاکوں ݙساں بھئی اے لیڈیز بار روم ملتان کچہری اچ کوئنہ۔ اساں جناب چیف جسٹس صاحب کولوں 4 کروڑ دا فنڈ جیڑھا کہ انہاں نے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج صاحب دے اکاؤنٹ اچ پاتا، 4 کروڑ دے فنڈز نال اساں الحمدللہ اپݨے ٹینیور اچ اے لیڈیز بار روم جیڑھے ڈپٹی کمشنر طاہر وٹو صاحب دی محبت نال اے جگہ ساکوں انہاں نے ݙتی، طاہر وٹو صاحب نے جگہ ݙتی، اساں اسے سائز دا جیڑھا کہ پہلے میل بار روم ہئی، اسے سائز دا لیڈیز بار روم الحمدللہ تعمیر کروایا۔ اوندے سامݨے بہترین پلاٹ بݨوایا، تہاݙے سامݨے موجود ہے۔ ول اوں توں بعد اساں ڈسپنسری موجود ہے، اوندی رینوویشن کروائی اوں سال اچ۔ اوں توں بعد پراݨے بار روم دی آؤٹ کلاس، فرسٹ کلاس، اے گریڈ دی رینوویشن کروائی۔ ساݙے 12 واش روم پہلے ہن، انہاں دی تعمیرات کراوݨ توں بعد اوندی رینوویشن کروائی۔ اوں توں بعد مزید 12 واش روم جیڑھا ہے لیڈیز بار روم دے پچھاں اساں تعمیرات کروائے، او 12 واش روم چالو کرائے الحمدللہ۔ ایں توں بعد لائبریری دی رینوویشن جناب اے کلاس دی کرائی۔ تے اے سارے سارے دا سارا جیڑھا کم، ایں توں بعد جناب عالی اساں، اے سارے دا سارا کم جیڑھا ہے ڈسٹرکٹ بار نے ڈسٹرکٹ جوڈیشری دے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ دے ݙتے ہوئے فنڈ چوں کرایا تھا، اپݨے بار چوں کوئی پیسہ نہ لایا۔ ایں توں بعد الحمدللہ 250 چیمبرز دی جگہ جیڑھا ہے، او جناب طاہر وٹو صاحب اس ٹائم دے ڈپٹی کمشنر ملتان ہن، انہاں دی محبتاں نال جناب خواجہ عمیر صاحب، او اسسٹنٹ کمشنر ملتان ہن، جناب رانا اخلاق صاحب اس ٹائم او ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل ہن۔ انہاں ساریاں دے تعاون نال، انہاں دی محبتاں اچ، مہربانی اچ الحمدللہ ڈپٹی کمشنر صاحب نے ساکوں جگہ ݙتی۔ اساں اوں جگہ تے الحمدللہ تقریباً 250 چیمبرز دی تعمیر ممکن بݨائی۔ او 250 چیمبرز وکلا صاحبان کوں ݙتے ڳئے۔ اڄ او تعمیرات ترے منزلہ، او ڈے اینڈ نائٹ تعمیرات تھی۔ تقریباً ݙیڈھ مہینے، سوا مہینے اچ او تعمیرات مکمل کرݨ توں بعد اساں اپݨے ٹینیور اچ وکلا صاحبان کوں چیمبر وی الاٹ کر کے، انہاں دا قبضہ پوزیشن ݙے کے، لیٹر الاٹمنٹ ݙے کے اساں ول ڳئے۔ الحمدللہ اساں تہاݙی چینل دی وساطت نال عرض کرینے کہ اساں ہک سال اچ ڈے اینڈ نائٹ کوشش کیتی، اپݨی شب و روز محنت توں بعد اپݨی ایمانداری نال اساں کوشش کیتی بھئی اساں وکلا صاحبان کوں ڈیلیور کر کے ونڄوں۔ اوں توں بعد وی الحمدللہ ݙو ٹینیور لنگھدے پئن، تساں سارے دوست ڄاݨدے ہو، ڈسٹرکٹ بار ملتان دا ہر وکیل ڄاݨدے بھئی ساݙے سال اچ تعمیرات تے اوں وقت دے منصوبے اڄ تک کتھاں تک پہنچ ڳئے، اوں توں بعد کیڑھے کیڑھے منصوبے تھئن تے انہاں دا کیا حالات ہن۔ یا اوں توں پہلے دے وی الحمدللہ اے جیڑھا بار روم موجود ہے، اے 1980 اچ بݨایا ڳیا ہے۔ 1980 توں بعد 2010 اچ جناب یوسف زبیر صاحب جنرل سیکرٹری ہن، شیر زمان قریشی صاحب صدر ہن، انہاں دے دور اچ ایندی رینوویشن تھئی ہے۔ 2010 توں بعد 2022 اچ الحمدللہ ساݙی کیبنٹ نے، اساں چیف جسٹس صاحب نال مل کے اوندی رینوویشن کروائی تے الحمدللہ اے گریڈ دی رینوویشن ہے، ٹائلنگ ہے، اوندی پائلنگ ہے، اوندی چھت ہے، اوندی لائٹنگ ہے، اوں توں بعد اوندے دروازے ہن، انہاں دی ونڈوز ہن، ہر چیز۔ ول اوں توں بعد اوندے نال چھوٹا بار روم سینئر وکلا صاحبان دا موجود ہے، سینئر لائرز دا۔ او چیمبرز لوگ الاٹ کرواوݨا چاہندے ہن، چیمبرز موجود ہن، خریدار معاملہ جی، اکوپمنٹس ہن، ایکسیسریز ہن، او الحمدللہ فرسٹ کلاس اے گریڈ دیاں تعمیرات کروا کے، اکوپڈ کروا کے او انہاں دے سپرد کیتی الحمدللہ۔ تے جنوری 2023 وچ ساݙا جیلے ٹینیور مکیا الحمدللہ، اساں مطمئن ہیں بھئی اساں اپݨے واسطے جو کجھ کر سڳدے سے، جو ممکن ہے، اوں توں ودھ کوشش کیتی ہے۔ تے اوں کوشش دے بعد الحمدللہ اساں بار اچ جو ساݙے واسطے چاہی، او کرݨ دی کوشش کیتی۔ ایندے باوجود رضوان صاحب، تہاکوں پتہ ہے بندہ جیلے کوششاں کریندے، کوئی کمیاں وی رہ ویندین، کوتاہیاں وی ہوندین انسان کول۔ او ہیومن ایرر ہن، کوئی کمی کوتاہی کہیں کول رہندی ہے، اساں بار دے ہر ممبر کولوں، بار دے ہر ساتھی کولوں اساں معذرت کرینے، تساں بھرا ہو، تہاݙے توسط نال ہر دوست کوں آہدے ہیں بھئی ساݙی کوتاہیاں جیڑھیاں ہن، کوئی یقیناً رہ ویندین۔ سارے دوستاں کوں بندہ بیک وقت راضی نہیں کر سکدا۔ 250 چیمبر ہن، 6000 ممبرز دی بار ہے، ہر ممبر کوں تاں نہیں مل سکدا چیمبر، لیکن جنہاں کوں ملن او ہن وکیل۔ تے اوں